Vepsläižed oma vähäluguine rahvaz, mitte eläb nügüd' Venämal Karjalas, Piterin da Vologdan agjoiš. Vepsläižiden ezitatad, ves' da čud' heimod, ende oliba äiluguižed, ned eskai ühtniba ende vanhan Venäman tegemižehe. Sid' pit'kha lugetihe, miše vepsläižed suliba susedrahvahiže. Radonnavedii, ülev, vahv tabal, londusenke kožmuses eläi rahvaz, sanutas vepsläižiš. Tedomehed paksus pagižeba vepsläižiden da heiden kelen kadondas. No kolmen järven keskes eläi rahvaz nügüdehessai kaičeb ičeze veroid da tradicijoid. Änižröunal om äi čomid Jumalan pertid. Nece om todesine vepsän man kal'huz'. Jo amu ned čomitaba vepsän mad da ozutaba meile ezitatoiden käzimahtoid. Om žal', no nügüdehessai ei kaičenus kaik ende vanhad Jumalan pertid. Äjad nišpäi om muretud istorijan jügedas aigas. No kactes nihe voib meletada, miše konz-se ned oliba kuti keskused suriš küliš, miččiš eli äi rahvast. Mö olem Mägel. Nece om čoma mugaitte külä, ende sid' eletihe äi rahvast, ende, mise panda mugaižen Jumalan pertin, pidi hüvin eläda. Oli mugaitte mez', hänen nimi oli Dmitrii Miheev, hän andei äi dengoid, mise panda mugaižen suren Jumalan pertin. Völ tedan, mise hänen rahvaz lähti Piterihe, Kronštadtaha, i stroiti mugažno kivespäi äjan mugaižid sid', miččed tämbei voib völ nähta. Völ om mugaitte starin, mise pert'he pandhe 37 000 kived. Jumalan Sretenijan pühäkodi oli letud Mägi-küläs vodel 1895. Nece Jumalan pert' om lugetišes, miččes oma arvokahad istorijan, tedon da kul'turan täht pertid. Nügüd' läz kaikuččes vepsläižes küläs Änižröunal om ičeze Jumalan pert'. Nece azj ozutab, miše vepsän rahvaz jo amu om tulnu ortodoksižehe uskondaha. Vepsläižed oli oigetud ortodoksižehe uskondaha 10. vai 11. voz'sadal, aigemba mi toižed suomalaiž-ugrilaižed rahvahad. Исполнение Церкве Твоея сохрани, освяти любящия благолепие дома Твоего. Ühtes polespäi ortodoksine uskond käski rahvahale unohtada erasid veroid. Toižes polespäi se napri kaita rahvahan tradicijoid. Om jo tuha vot, ku vepsläižed oma tulnuded uskondaha. I ku siloi nene pühäkodin ristitud, pühäkodin ohjandaikund, ken ohjanzi nenid pühäkodid i Jumalan pertid, ku siloi hö jo oližiba otnuded mel'he, miše pidab käta vepsäks, käta toižele kelele nenid Biblijan kirjoid, voib olda, nece uskond vepsläižil-ki oliži völ süvemba. Sikš ku siloi vepsläižed ani hondoin pagižiba venän kelel, ei el'gendanugoi erašti surid paloid Biblijaspäi, sikš ku Biblijan kel' ei ole ükskerdaine. Se om ani filosofine kel' i ani mugaine jüged. Tärktan azjan oma tehnuded monastirid. Niiden istorii zavodihe siloi, konz erased ristitud sauvoiba monastirid mecas edahan lidnoišpäi. Äjad mugaižed ristitud oliba nimitadud pühähengikš. Mugoine tetab pühäheng om Aleksandr Süveriläine. Sanutas, miše hän oli vepsläižen. Aleksandr Süveriläine sündui vodel 1448. Pühäkirjoiš om kirjutadud, miše Aleksandr Süveriläine sündui Mandara-külähä, mitte om Ojatin randal. Sanutas, miše hän tegi äi vahvoid tegoid. Sogedad nägiba, konz hän kosketi kädel. Rambičijad ei rambičenugoi. Ken oli alasijal, ken jo oli surman kündusel, eskai voiži libuda i kävuda i eläbzuda. Istorijan mödhe Aleksandr Süveriläine nägišti Pühän Koumikon. Sijale, kus tegihe nece čud, oli pandud časoun'. Sil-žo vodel letihe Pühän Koumikon monastir'. Hän oli ani vahv uskondas. Hänen naku nene loičendad mugažo oliba vahvad, ku om todesine pühä mez', tozi oiged pühä mez'. Hänen rung ei pala, hänen lud jäba. I sanutas, miše Aleksandr Süverižen rung ei murenus. Sanutas, miše Aleksandr Süverilaine oli hengeližen opendajan äjiden pühäristituiden da monahoiden täht. Ozutesikš hänen openik Iona Jašjärvelaine 16. voz'sadal zavodi sauda monastirin Jašjärven randal, mitte om vepsän mal. Хотя нас разделяют целые века между сегодняшним днём и тем временем, когда он подвизался, но его присутствие, его молитвы здесь очень ощущаются. И именно такая духовная жизнь этого места, она притягивает людей, поэтому люди сюда идут. Не в зависимости от трудностей паломнических, расстояния, всё равно сюда люди идут. Это было и в советское время, когда всё это было под большим запретом. Тем не менее люди сюда шли молиться, просить у преподобного помощи и покровительства. Ei kaikutte vepsläine hram voili kaitas jügedas istorijan aigas, ei kaikutte jatktab služboid. Muga lujas vähän radoi Änižröunan Vehkoi-küläs čoma Hristosan sündundan pühäkodi. Se oli letud vodel 1914. Valdkund pit'kha oli vastha uskondad Jumalaha. Neniš voinvoziš pühäkodi oli saubatud da muretud. No se ei olend heittud lophusai, iče pert' oli jättud skladan täht. Konz panhe Šoltarves kivesine mugatte pert', sanutihe vehkalaižed, miše mö panem völ paremba. I muga i tehthe. Vehkai seižub surel dorogal. Läz dorogaspäi, tahkail sijal i om völ üks' mugatte sija kut Brusno. Oli ende Brusninskii monastir'. I ezmäks, kut sanutihe i mö voim lugeda istorijas, miše eläjad kävutihe sinna. No oli edahan, i panhe tänna necen pühäpertin, miše oli läz kävuda. Sanutas, miše sauvojad napriba tehta čomitesid kut Kievan hramas. Karjalan mastarid lujas arvosteliba Kievan jumalaižiden pirdajiden mastarut. Hö napriba pirta jumalaižid ičeze kodikülän hramas muga, kut se oli tehtud Vladimirskijas soboras. Miše nägištada jumalaižid, miččed oliba Vehkojan pühäpertiš edel požarad, pidab tulda Jekaterinan jumalanpert'he. Äjad puižed jumalanpertid vepsän mal oma čoman arhitekturan ozutesed. Krest'janad lendiba niid ičeze rahoil. Ned oma kaičenus kacmata jügedaha istorijaha. Bogorodican sündundan pühäkodi Himjoges om ani čoma da libutab henged kaikuččel ristitul. Puižen korktan pühäpertin voib nägištada edahanpäi. Saum kuti hüväs kožmuses külän londusenke. Bogorodican sündundan pühäkodi Himjoges om jäl'gmäine da üks'jäine tradicionaline puine jumalanpert', mitte om kaičenus Änižröunas. Ei ole tetpas, konz se oli letud. Tedomehed meletaba, miše se oli saudud 17. voz'sadan toižes poles. Läz jumalanpertid om kahesapoline kellonpertine, a taho ümbri pühäkodiš om röunatadud aidal, kus om kaumišt. Nece om vanhemb pert' pühän mal meil. Stroithe ende, lethe necen puun pühäpertin lujas hüvin, sikš miše se seižub d'o necil mägel enamba 300 vot. Mäni restavracija jumalanpertiš, i kut sanutase, ken nägi necen restavracijan, ka pidi kaik roita, kird'utada kaikuččele pardele nomerad, i d'äl'ges keratihe ühtes. Kut äjad-ki toižed čomad jumalanpertid, Himjogen pagast suren voinan aigal oli suomalaižiden valdas. Täga om tehnus čudakaz istorii. Meletadas, miše sidä ei voi olda voinan aigal. Suomalaine saldat, 24-vozne Lars Pettersson, tahtoi kaita arhitekturan čomad ozutesed fotoiš da kuviš. Voinan aigal Lars Pettersson märiči 242 arhitekturan muštpachad da tegi niiden fotoid. Kaik ned oliba Keskjärviden mal. Nügüd' neniš muštpachišpäi om jänu vaiše 32. Üks' niišpäi om Himjogen pagast. Änižröunan pühäd sijad oma vepsän rahvahan elon pala. Ned pidab kaita. Jumal oigendab uskondan vauktust vepsän male-ki da andab rahvahale toivod, miše heiden kodima eläškandab igän.